Mselxir fell-awen, ay at tmurt. Acḥal deg-wen i icfan timeslayen swayes i beqqaɣ sslam yid-wen ddurt iɛeddan? Anɛam, mennaɣ-awen lbaraka Rebbi. D lbaraka n Sidi Rebbi iɣennun, i d-yenna Sidna Sliman zik. Lbaraka-agi ur tbeddel ara ɣer ass-agi. Acu ihi d lbaraka ay ttqelliben at ddunit? Anwa ara tt-iqeblen? Sidna Dawed yessefhem-aɣ-d d win yesɛan ul yeṣfan d ifassen ineqqan, win ur nettarra ara tarwiḥt-is ɣer lekdeb, win ur nettgalla ara s leɣlaḍ, d netta ara yawin lbaraka n Sidi Rebbi. Tqeblem lbaraka kunwi ttḥessisen? Anida truḥem, ad tafem. Imken tellam gar wid yumnen lbaraka Rebbi tettwaf di ṭṭjur, di lɣiran, deg iblaḍen neɣ deg leɛwanser. Llan wid iɛebden lerwaḥ ittilin deg idurar. Tettakem-asen ismawen i yidurar amzun llan d lɛibad, yak am Lalla Xliǧa. Kunwi s Leqbayel tesɛam diɣen lɛadda nniḍen, yeɛni win yettqelliben lbaraka ad iruḥ ɣer tqubbet deg umrabeḍ imechuren, ad yawi yid-s kra iṣurdiyen, kra n ṭṭɛam, ad iserreɣ lǧawi. Lxatima d tilawin itebɛen leɛwayed-agi akteṛ yirgazen. Cfiɣ lweqt mi zedɣeɣ Tazmalt, lǧiha Uqbu, tella tiɣilt nnig lvilaǧ ay semman Tiwririn, anida ttruḥunt tilawin ad ɛebdent iɛessasen n tmurt, ma ttqellibent lbaraka. Di lḥemmam n Gergur, anida ittdawi zik baba, ttwafen wid ilan lejdud n Sidi Lǧudi, ikettben leḥruz. Medden ḥesben tella lbaraka tameqqrant ɣur-sen. Ad ilin kra deg-wen yessnen tqubbet n Sidi Lmufeq deg Wat Melkic. Leɛwayed-agi ttilin di mkul amkan anida llan inselmen, ihi waqila zik Leqbayel ur ten-tebɛen ara. Ketbet-aɣ-d, ma yella wamek, ad aɣ-d-tinim ma d tidet neɣ lekdeb, s wayen tessnem kunwi. Akken nettqessir ɣef leḥwayeǧ-agi merra, baba yeḥka-yi-d f yiwet tikkelt mi iteddu seg yiwet taddart ɣer tayeḍ ad isseḥfeḍ awal Rebbi, iwweḍ ɣer yiwen umkan anida tella tqubbet. Mi d azɣal, llan dinna kra n ṭṭjur, iqqim di tili-nsen ad isteɛfu ad yečč aɛwin i d-iwwi yid-s. Kulci d lehna, ur d-iban yiwen. Lameɛna baba iseḥḥu s kra n tilin. Imuqel akka d wakka, lameɛna ḥedd ur yelli. Wi yellan ma mačči d leǧnun? Nḥebbir fell-asen lḥedd iɛeddan, nemmekta-d akken zedɣen izeggan d imukan n lweḥc. Di Tturat, Ṛebbi yeḥkem ɣef wid iɛebden lerwaḥ n lejdud-nsen. Iddukel-iten s wid iɛebden irebbiten nniḍen. Yenna-d: "Ur tɛebbideḍ ara irebbiten nniḍen, imi nekk weḥd-i ay d Ssid Ṛebbi-nwen. Ur ttecrik ara ihi kečč d imezdaɣen n tmurt, mi ara zellun irebbiten-nsen." Ad tinim: "Ɛni ur ilha ara i bunadem ad immekti lejdud-is? Ad iqleb lbaraka Ṛebbi di leɛwayed i yennum seg waṭas ayagi?" Ḥessiset i wayen ara wen-yini gma-twen, itturebban gar leɛwayed-agi merra. Netta yufa abrid nniḍen ɣer lbaraka ay yebɣa ad aɣ-d-yefk Sidi Ṛebbi. Umi thelkem, ad tezlum axurfi neɣ aqelwac neɣ ayaziḍ. Ur ken-isellek ara winna, ur d-ittak ara ccfa, ma ur tt-id-iceggeɛ ara Sidi Ṛebbi kan. Ur tettruḥum ar zzawiyat, ur tettuqamem lǧawi, ur yesɛi ara lfayda. Ulac wi yellan yeɛni dinna. D leǧnun kan i yellan, siwa leǧnun i d-ixeddmen lecɣal-nni tettwalim, walakin ur wen-ttaken ara ccfa, ur wen-ttawin ara ḥetta ḥaǧa, ulac ḥetta lfayda. Walakin xezzret a Sidi Ṛebbi, walit a wudem n Ṛebbi, d netta kan ara ken-isellken, ara ken-icfen, ara wen-d-iceggɛen ṣṣeḥḥa, ara wen-d-iceggɛen lbaraka, u ad ken-id-irẓeq s lǧennet. Abrid-agi n Sidi Ṛebbi, ḍelbet-t. Init-as a Ṛebbi sellek-aneɣ, a Ṛebbi sken-aɣ-d tafat-ik, i yisem n Yasuɛ Lmasiḥ, Sidna Ɛisa. Amin. Ilzem-aɣ ihi tura ad nẓer acu d-iqqar Ṛebbi deg wawal-is i win yettqelliben lemɛacra yid-s, la akked lbaraka i t-itebɛen. Amek ara t-naf? Yiwet tikkelt Ṛebbi iceggeɛ-as awal i Sidna Dawed, yenna-yas: "Ur zedɣeɣ ara deg uxxam i bnan s ifassen n bunadem, la di tqubbet, la di lǧameɛ." D Sidna Sliman, mmi-s n Dawed, i d-ineṭqen akken ittḥebbir ɣef ddeɛwa-agi, yenna-d: "Ɛni d tidet ad izdeɣ Ṛebbi gar imezdaɣen n lqaɛa?" Igenni d lkursi-inu, lqaɛa d tarkabt deg iḍarren-iw, i d-yenna Sidi Ṛebbi. Anwa axxam ara yi-tebnum? Anwa d axxam ara yi-tefkem i usteɛfu? Lameɛna am zik am tura, Ṛebbi yebɣa ad yefk lbina i warraw-is belli ittili yid-sen. Ɣef ayagi i d-yumer lǧens-is zik ad uqmen aqidun ameqqran deg ara ɛebden Ṛebbi akken ṣefren di lxali. Mi wwḍen ɣer tmurt i sen-iweɛɛed Ṛebbi, imiren yenfa-yas i Sidna Sliman ad ibnu lǧameɛ. Lǧameɛ-nni tebḍa di tlata imuren, ila ufrag n berra anida keččmen arraw n lǧens-nni, la akked iberraniyen diɣen akken bɣan. Imiren ila umkan iqedsen, ala d imrabḍen i keččmen syen. Imiren ila amkan wis tlata di talemmast lebni. Ad awen-ɣreɣ seg wawal Ṛebbi ɣef tlata imukan-agi, alaxaṭer deg-sen lmeɛna tameqqrant fell-nneɣ, ma nettqellib lbaraka d lemɛacra Ṛebbi. Yettwakteb, heggan yiwet tamezduɣt d tamezwarut ilan d amkan iqedsen, dagi ila lmeṣbaḥ, ṭṭabla, d tixbizin ittuqedsen. Mkul lḥaǧa s lmeɛna, ulama ixuṣ-aɣ lweqt tura ad nhedder fell-asen. Deffir lḥaǧab wis sin, tella tamezduɣt-nni ittusemman d amkan ittwiqedsen nezzeh. Deg-s tella lmayda n ddheb, lebxur, d usenduq n ccarika iɣummen akk s ddheb. Tella deg usenduq-nni tabuqalt n ddheb deg-s lmen, ageṭṭum n Ḥarun iǧuǧgen d tiblaḍin n ccarika. Sennig usenduq-nni llan lmalayek imeqqranen n lɛaḍima, ɣummen s tili-nsen lkursi ṛṛeḥma. Mazal-iken? Neɣ truḥem teqflem lpust? Amzun sliɣ-as i yiwen iqqaren: "Ala, ala, acu ɣef i aɣ-d-teqqareḍ leḥwayeǧ-agi merra ɣef wayen illan di lweqt n Sidna Dawed? Ddunit-nneɣ mačči kifkif tura, ddin-nneɣ mačči kifkif, ulama nettqellib ula d nekkni lbaraka Ṛebbi i qelben nutni. Hedder-aɣ ɣef ayen nefhem, ayen ilan tura di lweqt-nneɣ." Ɣur-wen lḥeqq. Lameɛna anef-iyi amezwaru ad kemmleɣ leqraya iwakken ara tfehmem. Yettwakteb lmuqeddmin neɣ imrabḍen keččmen deg umkan amezwaru mkul lweqt ad xedmen lecɣel-nsen deg imrabḍen. Lakin deg umkan wis sin, ala d lmuqeddem ameqqran i keččmen yiwen ubrid i useggas s idammen i yesqeddem ɣef iman-is d leɣlaḍ n luma. S wayagi, issenɛet-aɣ-d Ṛṛuḥ Lqudus belli abrid bu umkan iqedsen nezzeh ur ɛad iban mi mazal tbedd tamezduɣt n Ṛebbi tamezwarut. Mazal ur tefhimem ara? Armi d-yusa Sidna Ɛisa, i d-ban lmeɛna n yimeslayen-agi merra. Imi yemmut, ittwikteb lḥaǧab lmuqeddes lǧameɛ icerreg ɣef sin, si tama ufella armi d tama n wadda. Lukan d bunadem i t-icerrgen, tili icerreg-it si tama n wadda armi d tama ufella. Iban d Ṛebbi i t-icerrgen si tama ufella, iwakken ara ibedd lmital fell-aɣ ass-agi. S lmital-agi, Ṛebbi yessken-aɣ-d belli yeldi abrid ajdid s wayes ara neqreb ɣur-s. Nessen Sidna Ɛisa yemmut, ad aɣ-d-yawi lɛafu d tudert. Lameɛna yewwi-yaɣ-d diɣen yiwet lbaraka nniḍen, iɣelben sin-nni timezwura. Aytmaten d tiyessetmatin, ittwakteb nesɛa s idammen n Sidna Ɛisa ttaḥqiq ad nekcem ɣer umkan iqedsen. Anwa ara yalin ɣer udrar n Sidi Ṛebbi? Ala d win yesɛan ul yeṣfan. Sidna Ɛisa yemmut, ixelleṣ ṭṭlaba-nneɣ zdat Ṛebbi, iwakken ara nesɛu ul yeṣfan. D netta i d abrid ajdid iddren, ɣef ittwakteb nesɛa deg-s yiwen n lmuqeddem ameqqran ittussersen f uxxam Ṛebbi. Nezmer s yis ad neqreb ɣer Ṛebbi s wul n ṣṣeḥ, di ttaḥqiq n laman, s ulawen-nneɣ yurraden seg ddnub-is ittcetkin. Kečč, kemmini, nekkini, ur neḥwaǧ ara ass-agi ad nruḥ ɣer zzawiyat neɣ tiqubtin n yimrabḍen neɣ ɣer turirin iwakken ara naf Ṛebbi, ad nqabel lbaraka-ines. Fiḥel anda telliḍ iḍ-agi, tzemreḍ ad tqerrbeḍ ɣer Ṛebbi s yisem n Sidna Ɛisa, ad tqableḍ lɛafu d tudert i yettraǧu ad k-yefk baṭel ɣef ddemma n wayen ixdem fell-nneɣ Sidna Ɛisa Lmasiḥ, ad imeḥḥu ddnub n wat ddunit. D netta i yuqmen fell-ak, fell-am, abrid ajdid, abrid iddren. D netta iddren ass-agi, ad icafeɛ deg-k, deg-m, i dayem. Cedhaɣ-k a Sidi Ṛebbi, a Ṛebbi amuqran, nekk a lliɣ deg umlalli, bla lǧehd n yimenɣan. Aḥwaǧeɣ kul dqiqa, aḥwaǧeɣ-k ass-agi, as-d a Sidna Ɛisa, as-d ɣur-i. Ɛni d tidet ad d-yas ɣur-k Sidna Ɛisa dinna anda teqqimeḍ? Anɛam, ad d-yas ma tessutreḍ-as, ɣas llan akk d inselmen d at uxxam-ik. Ittraǧu ad k-yefk lbaraka, leɛfu d tudert tajdiṭ sɣur Ṛebbi. Ɣef wayagi i d-iɛateb. Imiren seg wass mi tqebleḍ d amsellek-ik, tzemreḍ ad tqerrbeḍ ɣer Ṛebbi lweqt mi tebɣiḍ s yisem n Sidna Ɛisa, ad as-teḥkuḍ ayen illan deg wul-ik, imi ulac ddnub-nni i k-iferqen yid-s zik. Ad k-ibarek, ad ikkes lxuf seg wul-ik, ad k-isseǧhed ad tbeddeḍ kul ass f lḥeqq, akken tettedduḍ i lemɛacra yid-s. D lebɣi n Ṛebbi ad tedduḍ yid-s. Kul ass ad teɣreḍ awal-is, swayes izmer ad k-ihder. Ibɣa diɣen ad isel i ṣṣut-ik, akken tettẓallaḍ, temɛacreḍ yid-s s yisem n Sidna Ɛisa. Teg ṭṭlam i d-izzin, tuqqet n imcumen, yid-sen ad iyi-yawin, ad iyi-sexṣren. Aḥwaǧeɣ kul dqiqa, aḥwaǧeɣ-k ass-agi, as-d a Sidna Ɛisa, as-d ɣur-i. Tettqellibeḍ ɛni lbaraka? Ad tafeḍ di lemɛacra d Ṛebbi akken tettedduḍ yid-s seg wass ɣer wass. Ma tebɣiḍ ad tfehmeḍ amek ara tẓalleḍ s yisem n Sidna Ɛisa, akteb i Ccix Ɛli, boîte postale 349, Monte Carlo, Monaco, ssuter-as tektabt-nni ittusemman Le Chemin de la Prière. Akteb-as i Ccix Ɛli, tabwaṭ n tebratin 349, Monte Carlo, Monaco. Lḥedd i d-iteddun ad nhedder ɣef tiṭ. Acu d tiṭ-agi ɣef ay heddren tilawin? Tella tidet deg-s neɣ d lekdeb? Azul fell-awen, a wen-ibarek Ṛebbi, a ken-ifeǧǧeǧ s tafat-is. Deg lweqt yuɛren mi deg lxuf ay lliɣ, bla Ṛebbi ǧehden ɣer ddnub ad ɣliɣ. Aḥwaǧeɣ kul dqiqa, aḥwaǧeɣ-k ass-agi, as-d a Sidna Ɛisa, as-d ɣur-i. A Sidna Ɛisa ilhan, ɣur-k tella tazmert, fell-i teɣlebeḍ cciṭan, tefkiḍ-i tudert. Aḥwaǧeɣ-k ur dqiqa, aḥwaǧeɣ-k ass-agi. As-d a Sidna Ɛisa, as-d